अरे सर, रोको, रोको। क्यों, क्या हो गया? सर, आज तो मुझे बड़े सर ने वार्निंग दे दी, बोले तुझे एक महीने के अंदर अंदर नौकरी से निकाल देंगे। नौकरी से क्यों निकाल देंगे? अरे साहब, आपको तो पता ही है कि मुझे जॉब में लगे हुए 8-9 महीने ही हुए। अब इन 8-9 महीनों में मेरे को चार पांच लोग ऐसे मिले डिफॉल्टर, जो किस्त भर ही नहीं रहे। तो सर ने मेरे को वार्निंग दे दी, बोले तुझे एक महीने के अंदर अंदर दो तीन लोगों की किस्त भरवानी है पूरी, वरना तुझे जॉब से निकाल दूंगा। सुन रे रितेश, अरे अपनी जो 5 कुंटल सोयाबीन बची थी नी, वा कल बेची आयो मैं यार। बहुत अच्छा खासा पैसा आ गया यार। अरे नी यार भैया, असा कितना पैसा आगा? अरे 40-50 हजार रुपया आ गया है। अरे वाह यार भैया, तो एम से म्हारो आईफोन दिवा दोगा कई? थारे आईफोन तो दिलवा दूंगा मैं, मगर सेकंड हैंड दिलवाऊंगा, वो भी आईफोन 11। हाउ भैया, वही दिवा दीजो, पर एम से समूह की किस्त का पैसा भी जमा करना पड़ेगा। समूह की किस्त का पैसा? अरे कौन जा रियो समूह की किस्त भरने? अरे यार, तू ये बता, एक दो डिफॉल्टर आदमी अपने आसपास है, आज ही चलते हैं अपन उसके पास। आसपास? हाँ सर, एक व्यक्ति है डिफॉल्टर, विमल पिता कमल सिंह, वो कालापीपल से 5 किलोमीटर के आसपास ही है, वहाँ चलो आप। अच्छा, तूने उसका घर तो देखा है ना? हाँ साहब, घर मैंने देखा है, चलो आप। ठीक है, चल। तो भैया, अपन ने समूह का पैसा जो है गाय उठाई थी, या छोड़ लिया आएगा तो भाई? अरे, मैं भी तो यही चाह रियो है कि या गाय वे ले जाए। या गाय भी ले जाए, असी क्यों कह रहे भैया तुम? अरे, मैं एके लिए कह रियो है कि अपन ने 4 महीने तो एको दूध खा लियो, अब या एक टाइम ही दूध दे रही है। अब एको दूध खाने के लिए 5 महीना इंतजार करना पड़ेगो। एके लिए ले जाने दे उनके। वाह यार भैया, तमने तो गजब को दिमाग लगायो, पर या तो बताओ, आईफोन कब दिलाओगा तम? आईफोन? अरे, आईफोन तो थारे कल ही दिलवा दूंगा मैं। और सुन, एके टाइम पे है नी, सांदी मिला के दे दिया करजे। या असो नी है कि एक टाइम दूध दे री तो एक ही टाइम दे ओके सांदी मिला के। अरे नी नी भैया, असो थोड़ी करूंगा मैं, दोई टाइम सांदी दे रियो हूँ ओके मैं। हाँ, ठीक है, ठीक है, अब मैं गाय के लिए पानी ले आऊँ जरा। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। बस, बस सर, रोक लो, यही घर है उनका, विमल भैया का। अच्छा, यही घर है? सर, यही गाय है, इसी गाय पे लोन लिया था इन्होंने। अच्छा। अरे कौन है साहब तम? कई गाय खरीदने आया कई? लो, इनकी शकल ही भूल गया तम। अरे इनके थोड़ा ध्यान से देखो, शकल याद आ जाएगी तमारे। अरे भैया, म्हारे तो किस्त आला साहब लग रिया है, पहला भी आया था ई। अच्छा, अच्छा, तम किस्त वाला साहब है? साहब, कसा आया तम? हम? अरे हम दोई तो गाय खरीदबा आया यार तमारी। तो साहब, तमे या गाय जम गई हो तो ले जाओ, कितना दोगा पैसा तम? अरे चुप रह, अरे गाय खरीदबा आला दिख रिया हम? एसे तूने लोन तो ले लियो और दुबलो पतलो देख के किस्त का पैसा नी दे रियो, किस्त का पैसा दे। अरे साहब, अभी कहाँ से दूंगा तमे पैसा मैं इनी बारिश में? या सोयाबीन हो जाएगी, ओका बाद दूंगा तमे पैसा मैं तो। वाह, एका सोयाबीन होगा जद पैसा देगो यो तो। आज अपन एकी गाय लेके चलांगा यहाँ से। देख, अपन जो चाह रिया था वही हो रियो नी। ले जाओ, ले जाओ साहब, या गाय तम तो। ले जाओ, ले जाओ। क्यों रे, अपन दूसरी जगह ढोरमाल छोड़वा की बात करां, उई तो घबरा जाए, यो तो घबरा ही नी रियो। कुछ तो गड़बड़ है यार। तू या बता, एके लोन कद दियो थो? सर, 6-7 महीना होगा लोन दिए तो। अच्छा, 5-6 महीना हो गया है, मतलब इनी गाय ने 5-6 महीने तक दूध दियो रे, अबे दूध नी देती होएगी। क्यों रे, या गाय दूध कित्तो दे? या गाय दूध? क्यों रे, कितना बताऊं इनके? दोई टाइम दे, बस थोड़ो कम दे। अरे थोड़ो कम दे कि दे ही नी है या, हमारा तो नी चाए या गाय। क्यों रे, एका किस्त का कितना बाकी है पैसा अपना? साहब, अगर एकी पूरी किस्त जोड़ो नी, 30-40 हजार रुपया बन रिया है। अच्छा, तू तो हमारा नी, 30-40 हजार रुपये दे दे। यार साहब, तमसे कह दी नी मैंने कि ये सोयाबीन बिक जाएगी जब तमे पैसा दे दूंगा, और यदि तमे ज्यादा जल्दी है नी तो ये गाय ले जाओ। तो फिर तू एको मतलब किस्त का पैसा नी देगो? हाँ, कह दी नी तमसे मैंने, सोयाबीन जब तक नी बिकेगी, जब तक पैसा नी दूंगा तमे मैं। जो करनो कर लो तम। अरे यार, तमारी सोयाबीन तो सारी पक गई यार, भने आज ही काट लो तम। अरे नी यार साहब। अरे साहब, क्यों झूठ बोल रिया तम? हरी की हरी तो रखी है हमारी सोयाबीन। अरे हम तो मजाक कर रहे था यार। ठीक है, सोयाबीन पक जाए नी, जद दे दीजो पैसा हमारा। चल रे। तो रितेश, ये एकदम से कसे मान गया ये साब होन? मैं देख पसीना पसीना ही हो गयो रे। कई मालूम कई होगो, ये सोच रियो थो मैं तो। सुनो, अब तम किस्त का पैसा दीजो मती, क्योंकि हमने तमारी जेब में से हेड़ लिया है पैसा। 30-40 हजार रुपया तो होएगा। चल रे। अरे रितेश, पकड़ रे इनके। अरे ये तो गेट ही लगा गया है बाहर से।